Mahiŋo Riki-riki. 'Iorana te ŋā poki ta'ato'a, ko mātou nei ko Mahiŋo Riki-riki. Hokorua mai e Vaiahani. 'Iorana. Ko Rachel. 'Iorana. Ko Nua Iake 'e he ŋā poki o Rapa Nui ko kuā Mahiŋo Riki-riki. 'I roto i te ta'u nei, he hāpī tātou rauhuru vānaŋa rapa nui, he koa tātou, he reka tātou. Niños en casa, bienvenidos a un nuevo programa de Mahiŋo Riki-riki. Nos acompaña Vaiahani. 'Iorana. Rachel. 'Iorana. Los niños de Rapa Nui ko kuā Mahiŋo Riki-riki. Hola, niños. Te invitamos a vivir aventuras llenas de entretención. ¿Están listos para comenzar? ¡Sí! Muy bien. Hoy nos encontramos en Haŋa Pakia, porque en el capítulo de hoy hablaremos sobre un evento muy especial, el Día de la Lengua Rapa Nui, he Mahana o te Re'o Rapa Nui, donde año a año conmemoramos nuestro idioma y nuestra cultura. Pē ira mau 'ā, e Rati ē. 'I te kona nei ko Haŋa Vare-vare, e aŋa ena te koro nui o te re'o, paurō te matahiti, 'i te 'āva'e o Ruti, he piri tahi te hare hāpī mo te ŋoŋoro o te Mahana o te Re'o Rapa Nui. Ŋā poki, paurō te matahiti, 'i te 7 mahana o te 'āva'e nei o Ruti, he piri tahi te hare hāpī 'i te kona nei 'ā, mo haka rarama i te rāua aŋa o ruŋa i te roa ena o te re'o tupuna 'e o te haka tere iŋa o tātou pa he rapa nui. Niños, todos los años, el 7 de noviembre por calendario, es el Día del Idioma Rapa Nui, y los establecimientos educacionales se vienen acá, convocan para mostrar la actividad que ellos han hecho durante el año con respecto al idioma rapa nui y a la cultura rapa nui. ¿Y saben qué? ¿Cómo lo demuestran? A través de poesía, canto, baile y también del arte. Por eso es muy importante que nos acompañe y nos vemos. Ko tu'u 'ā tātou ki te vaha o te vānaŋa 'āpī. 'I 'aŋarinā, he haka 'ite atu i te rauhuru vānaŋa e teka ena 'i te Mahana o te Re'o. Llegamos a la sección de las palabras nuevas. Hoy aprenderemos algunas palabras que giran en torno al Día de la Lengua Rapa Nui. ¿Haŋa rō koe mo aŋi-aŋi? ¡Vamos entonces! Kai kai. Juego de hilos. 'Ori. Bailar. Karaŋa. Canto ceremonial. Ka pae mai, ka pae mai ki roto te koro ē. Ka pae mai, ka pae mai ki roto te koro ē. Kahu 'ori. Traje de baile. Kakaka. Fibra de plátano. Huru-huru. Plumas. Hami. Taparrabo. Ŋā poki, tu'u 'ā tātou ki te vaha o te hāpī. ¿Haŋa 'ā kōrua mo 'ite rauhuru haka tere iŋa o te mahana o te re'o? Matu, ki oho tātou. Niños, hemos llegado a la sección de aprendizaje, en donde aprenderemos diferentes importantes conceptos acerca del Día de la Lengua Rapa Nui. Vamos a conocerlos. Mahana o te re'o. Paurō te matahiti e aŋa ena 'i te 7 mahana o Ruti te ŋoŋoro o te re'o rapa nui. He piri tahi te hare hāpī ta'ato'a o Rapa Nui, 'e he haka take'a rauhuru aŋa o te ŋā poki o te roa era o te peu tupuna 'e tako'a hai vānaŋa rapa nui. Día de la Lengua Rapa Nui es un gran evento cultural que se realiza el 7 de noviembre de cada año, en donde se reúnen diversos colegios de la isla para mostrar mediante obras, música, cantos y bailes la importancia del idioma rapa nui y nuestra cultura. ¡'Umu hatu! Te 'umu hatu he roa hōhonu haka tere o te Rapa Nui. Mo ha'amata o te aŋa, e kā te 'umu, e ta'o te 'umu, 'e te 'umu ana va'ai ki te taŋata pa'ari era o roto i te koro. 'E mo oti o te ŋoŋoro, tako'a e ta'o te 'umu. Curanto rapa nui. 'Umu hatu es el curanto de apertura de cada trabajo o evento importante. En este se le da la bendición al trabajo y se reparte a todos los ancianos que han acudido al evento. ¡He roŋo-roŋo! Te roŋo-roŋo he ti'ara'a tuai rapa nui ko ŋaro 'ā. E pāpa'i rō 'ā 'i ruŋa i te miro. Mo haŋa mo tai'o i te roŋo-roŋo, he tai'o mai te pā'iŋa mata'u ki te pā'iŋa maui. 'E ki oti he huri te roŋo-roŋo 'ai ka tai'o haka 'ou. Te roŋo-roŋo ko ŋaro 'ā 'i te hora era i tari era i te tātou taŋata ki te rua aro haka 'ūtu'a. Roŋo-roŋo, escritura ancestral sobre tablillas de madera. La manera de leer la tablilla roŋo-roŋo era, finalizando la lectura de la primera línea de la oración, se volteaba la tablilla para luego leer todo su contorno. Ti'ara'a rapa nui: a, e, i, o, u. Te ti'ara'a rapa nui 20. 10 ti'ara'a ro-roa, 'e 10 ti'ara'a ri-riki. O roto i te 10 ti'ara'a ri-riki, e rima e ai rō 'ā te haro 'i ruŋa mo haka roa-roa o te kī haŋa o te vānaŋa rapa nui. 'O ira e 'ite koe mo pāpa'i hai ti'ara'a rapa nui. Vocabulario rapa nui. En el vocabulario rapa nui encontramos 20 letras, de las cuales 10 son vocales. Cinco de ellas son las más conocidas, desde la A a la U, y cinco de ellas tienen una pronunciación más larga. También tenemos 10 consonantes, en donde dos de ellas son conocidas por toda la Polinesia: ŋe 'e e. ¡Haŋa Pakia! Te 'īŋoa o te kona nei, 'i ira e aŋa nei rauhuru ŋoŋoro, mai te Tāpati Rapa Nui ki te ŋoŋoro o te mahana o te re'o. He me'e kī ena Haŋa Pakia, hora tuai era i kī mai e te tupuna, a rāua e e'a era e oho era e hī era, he o'o mai te pakia ki roto, 'o ira i noho ai te 'īŋoa ena, Haŋa Pakia. Bahía de las Focas es el significado del nombre Haŋa Pakia. Es una bahía que se encuentra frente al escenario en donde se realizan estos eventos del Día de la Lengua y la Tāpati Rapa Nui. Antiguamente era por donde salían nuestros navegantes y arribaban las focas, de ahí su nombre. Mahiŋo riki-riki, ko tu'u 'ā tātou ki roto i te vaha o te hīmene. 'I 'aŋarinā, ka haka take'a atu ena a mātou i te hīmene te 'īŋoa ko Poki Tataku. 'I roto ka hāpī mai ena, ka hāpī atu ena pē hē tātou ana tataku. Niños y niñas, hemos llegado a la sección más entretenida, la de canciones. Hoy conoceremos una canción llamada Poki Tataku, en donde nos enseñarán cómo contar. ¿Quieren aprender de ella? Pues vamos a oírla. ¿Pē hē kōrua? ¿Haŋa rō kōrua mo hāpī i te tataku? Haka matara. Matu. E tahi ika 'i roto i te moana, e rua ika 'i roto i te moana, e toru ika ē, e hā ika ē, e rima ika 'i roto i te moana. E tahi, e rua ē, e toru ika 'i roto i te vahi nei, e hā, e rima ē, ika kori 'i roto i te vahi ē. E tahi pereoa a te ara, e rua pereoa a te ara, e toru pereoa, e hā pereoa, e rima pereoa a te ara. E tahi, e rua ē, e toru pereoa a te ara nei, e hā, e rima ē, e pereoa a te ara ē. E tahi, e rua ē, e toru pereoa a te ara nei, e hā, e rima ē, e pereoa a te ara ē. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te vaha o te 'a'amu. ¿Haŋa rō kōrua mo haka roŋo i te 'a'amu? Ka kuku mai te tariŋa. E tahi poki e noho era 'i a Tire ararua ko tō'ona matu'a vahine, a rāua he rapa nui. 'E rā poki, kai 'ite i te vānaŋa rapa nui. He ŋaro'a i te vānaŋa nei o te Mahana o te Re'o. He kī ki tō'ona matu'a: "E nua, mai ki oho tāua ki te kāiŋa mo u'i ō'oku he aha te ha'aura'a o te ŋoŋoro nei o te Mahana o te Re'o. A au pa'i, kai 'ite i te re'o rapa nui." Niños, hemos llegado a la sección de los cuentos. Hoy día vamos a escuchar un cuento referido a un niño rapa nui que vive en Santiago con su madre y que él por ahí escuchó del Mahana o te Re'o. Y entonces le dijo a su mamá: "Mamá, vamos a Rapa Nui, porque yo quiero participar en el Día del Idioma Rapa Nui y quiero aprender sobre el idioma rapa nui." Y la mamá le dice: "Vamos, hijo, a Rapa Nui." De eso se trata el cuento, les va a gustar. 'I a Tire e noho era a Iovani, koia ko tō'ona matu'a vahine. He tu'u ki te mahana e tahi, he kī e Iovani ki tō'ona matu'a: "Ko haŋa a au mo piri ki tō'oku hua'ai o Rapa Nui, 'e mo hāpī ō'oku i te vānaŋa rapa nui." He haka 'aroha tū matu'a era, he kī: "Ka haka tī-tika tu'u moiha'a, 'ī tāua he reva ki Rapa Nui." I topa era ki Rapa Nui, e tiaki nō atu 'ā tō'ona hua'ai. Ko kokoa tahi 'ā, e ma'u rō 'ā i te karone tiare mo haka tau ki a rāua. Ko koa atu 'ā a Iovani, e māta'i-ta'i era i te henua. E ŋaro'a era i te 'eo o te tiare, o te nātura, o te tokerau, 'e pē ira 'ā i te ma'itaki o te henua. He tu'u ki te hare o tō'ona koro, ko Uti te 'īŋoa. E tiaki nō atu 'ā ki a rāua mo ma'oa i te 'umu e tahi. Ko ta'o 'ā 'i roto i te 'umu te ika, te kūmara, te taro, koia ko te po'e mautini, ko te nene 'ō. 'Ī ka u'i atu ena a Iovani ki a nua Tiare e aŋa 'ā 'i ruŋa i te huru-huru. Terā, ka 'ui: "E nua, ¿e aha 'ā koe?" He pāhono atu e nua: "E here a au i te maro mo te kahu huru-huru. 'E a koro Uti e mere-mere mai 'ā i te huru-huru mo here ō'oku." He māroa nua Tiare, he ha'amata he 'ori, he hīmene, 'e he kī ki a Iovani: "E haŋu, nā he hāhine mai ena te Mahana o te Re'o Rapa Nui. 'I te hora nei, he hāpī atu e au i te 'ori 'e i te ako hai re'o rapa nui mo te Mahana o te Re'o." He koa a Iovani, he ha'amata he 'ori, he hīmene ararua ko nua. 'Ī a koro e u'i atu ena mai te tapa, he rotu-rotu, he kī: "E haŋu, nā koe he 'ite i te rauhuru hauha'a ō'ou pa he rapa nui. 'Ī a au he hāpī atu i te uru iŋa o te kai-kai, 'e he pāta'u-ta'u atu hai re'o rapa nui." "Tā-tā-tā-tā te vaka pō ihu-ihu mea-mea ō'ou e oho kero ē." I oti era, he kī e nua: "E haŋu, 'i te hora nei, he to'o mai tāua i te mā'ea 'e i te miro mo tiŋi-tiŋi i te mahute mo aŋa o tu'u hami mo te Mahana o te Re'o." I oti era, he hāpī e nua Tiare pē hē ana varu-varu i te kākaka mo tō'ona kahu. Ki oti, he kī: "Hora nei, he turu tāua ki tai mo runu-runu mai i te pipi mo haka nehe-nehe o tu'u kahu." He runu mai i te pipi 'e i te pure mai raro i te mā'ea. He haka piro, he tata, 'e he haka paka-paka. He tomo atu e tahi tāpati i haka mao ai te kahu kākaka, 'ai ka huki rō hai pure 'e hai pipi. I tu'u era ki te Mahana o te Re'o Rapa Nui, he pae tahi i te ŋā poki o te hare hāpī ta'ato'a, e uru rō 'ana i te rāua kahu tupuna. He tātū a Iovani i tō'ona hakari hai kī'ea, 'ai ka uru tō'ona kahu kākaka. He eke a Iovani ki ruŋa ki te ahu, he māuru-uru ki te tupuna 'e ki tō'ona hua'ai i hāpī ai ki a ia i te hauha'a o te re'o 'e o te rauhuru peu tupuna rapa nui. ¡Ō, hē, hō! Ŋā poki, ¿ko reka 'ā ki a kōrua te 'a'amu? Niños, ¿les gustó el cuento? ¿No es cierto que entretenido? 'O ira, e ŋā poki ē, te roa hōhonu e 'ite kōrua mo vānaŋa i te kōrua re'o. E kī ki te matu'a ta'ato'a, mai roto te manava ana ha'amata ana hāpī te re'o, e vānaŋa 'i te kona hare era. Tienen que aprender a hablar el idioma desde el vientre materno, que sus padres les enseñen. Es importante que ustedes practiquen todos los días el idioma rapa nui. E ŋā poki, mo kore o te re'o, ¿ko ai koe? He ŋaro tahi te tātou re'o, he ŋaro tahi te tātou roa hōhonu tupuna o te henua. Niños, si tú no hablas tu idioma, no tienes tu pertinencia cultural y no tienes cómo manifestar y resguardar su cultura rapa nui. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te vaha era hope'a era o te reka. 'I 'aŋarinā, he haka 'ite atu i te 'a'amu o ruŋa i te poki e tahi, ko Henua Here tō'ona 'īŋoa. A ia e haŋa rahi rō 'ā ki tō'ona hauha'a henua. Niños, llegamos a la sección más divertida de todas, los títeres. Hoy les presentaremos la historia de Henua Here, una niña que amaba su cultura. ¿Haŋa rō kōrua mo māta'i-ta'i? ¡Vamos a verla! Ko te haŋa nehe-nehe te haŋa nei ko Haŋa Pakia. Ia ho'i, he haka ma'itaki mo te ŋā poki. Ko hāhine 'ā te mahana o te re'o. Ko tano 'ā te 'āva'e o Taŋaroa Uri. Ko hāhine 'ā te mahana o te re'o. He ha'amata au he aŋa i tō'oku kahu mo rā mahana. 'Iorana koe, vovo ē. ¿Pē hē rā koe? ¿He aha ta'a parau 'āpī vari mai nei? E nua, ¿ko rehu 'ana 'ō i a koe? 'I te 7 mahana o Ruti he mahana o te re'o rapa nui. E kimi 'ā au i te rāve'a mo aŋa i tō'oku kahu. E vovo, mā'aku e hā'ū'ū atu. 'I te hora mau nei 'ā, ka oho ka 'a'aru mai te moa, ka unu mo aŋa o tu'u kahu. Ka oti ena, he turu koe ki 'Āpina, he runu mai i te pure mo haka nehe-nehe o tu'u kahu. E vovo, mā'au e vae mai te huru-huru e mere-mere, mā'aku e aŋa atu te maro o tu'u kahu. E nua, mo rē o tō'oku kahu, he iri mai au, he ta'o e tahi 'umu moa tea-tea mā'au. Aroha nui te hua'ai ta'ato'a o te kāiŋa nehe-nehe nei ko Rapa Nui. Tō'oku 'īŋoa ko Re'o. He māuru-uru atu a au 'o te pae mai kōrua ki te mahana o te re'o rapa nui. Hora nei, he māta'i-ta'i tātou i te 'a'ati ra'e o ruŋa o te kahu tupuna. 'Ī tātou he māta'i-ta'i i te kahu o Henua Here, koia ko tā'ana pāta'u-ta'u. 'Iorana te hua'ai ta'ato'a o Rapa Nui. Ko au nei ko Henua Here. 'I 'aŋarinā he haka take'a atu a au i tō'oku kahu. Te kahu nei i aŋa ai hai huru-huru tea-tea. I haka nehe-nehe ai hai pure. E huru-huru ē, kau-kau mai ena 'i ruŋa i tō'oku hakari mo haka nehe-nehe i a au. Mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru, Henua Here. Rotu-rotu kōrua ki te poki nehe-nehe nei. 'I te hora nei he e'a mai a Merahi, haka take'a i tō'ona kahu. 'Iorana kōrua ta'ato'a, ko au nei ko Merahi. Tō'oku kahu i aŋa ai hai kakaka. 'O tō'oku taina i mahia mai. Mao 'ā, māuru-uru. Mo haka mao te aŋa o 'aŋarinā o ruŋa i te kahu tupuna, he uru mai a Tiare. Ka rotu-rotu mai kōrua ki a Tiare, ka haka take'a mai ena i tō'ona kahu. Aroha nui kōrua. Ko au nei ko Tiare. Te kahu nei i aŋa ai hai mahute. Mai roto i te hare ho'o tao'a tupuna a au i ho'o mai ai. Ko mao 'ā, māuru-uru. Ka rotu-rotu mai kōrua ki te ŋā uka nei i haka take'a mai ai i te rāua kahu. Ko tu'u 'ā tātou ki te hora mo vae i te kahu. Te poki rē. ¡Henua Here! Ka rotu-rotu mai kōrua ki a ia. E Henua Here, ko rē 'ā koe. He māuru-uru au ki tō'oku māmārū'au ko Maria, 'e ki te nūna'a o te hare hāpī, 'o te hā'ū'ū mai paurō te mahana mo riva ō'oku mo eke ki ruŋa i te ahu nei 'i 'aŋarinā. Māuru-uru, māuru-uru. Haka ero-ero mai te tātou re'o, mai roto te aka ki te ao ta'ato'a. Haka ero-ero mai te tātou re'o, mai roto te aka ki te ao ta'ato'a. Mo aŋa ō'ou 'i muri i tu'u hua'ai, he nehe-nehe ta'a aŋa. Si trabajas con tu familia, va a salir todo muy hermoso. Mo vānaŋa ō'ou i tu'u re'o mai te 'iti-'iti iŋa 'ā, he pe'e i a koe te ao. Si hablas tu idioma desde más pequeño, será más fácil para ti comunicarte. He aŋa o tātou ta'ato'a he ma'u i te re'o, i te tātou hauha'a tupuna. Es trabajo de todos nosotros llevar la lengua y las tradiciones rapa nui. ¿E vānaŋa rō 'ā koe i te re'o 'i tu'u hare? ¿Hablas rapa nui en tu casa? Ha'amata rō 'ā 'i te hora nei. Es hora de comenzar. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te vaha o te aŋa mo te hare. Ka tātū tu'u mana'u o te mahana o te re'o, 'ai ka haka ma'u mai, koia ko te pāta'u-ta'u. 'Ai ka haka ma'u rō mai a roto i te vaha nei 'ā. Niños, ¿les gustó la actividad de hoy día? Entonces, a pintar, a crear una poesía y enviarlo a esta página que va por acá. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te hope'a o te tere 'ata nei. ¿Ko reka atu 'ā ki a kōrua 'i te kona hare era? 'E ki a kōrua, ¿ko reka atu 'ā? ¡'Ē! He māuru-uru tātou ki a Pa'i, a Hani. ¡Māuru-uru! Ki a Ratiera. ¡Māuru-uru! Ki te ŋā poki rapa nui. ¡Māuru-uru! ¡'E, ki a Nua Iake! ¡Māuru-uru! He tiaki atu mātou ki te kōrua aŋa. 'Ina kōrua ko rehu mo pāpa'i mai a roto i te vaha o te Instagram 'e o te Facebook. Si les gustó el capítulo de hoy, no olvides escribirnos por Instagram y por Facebook. Y los esperamos en un próximo capítulo de Mahiŋo Riki-riki. Niños, hoy llegamos a la parte más importante de todos. No, no era hoy. No era hoy. Que no es la más importante, porque si no... Y era divertida. Sí, porque si no... Sí. Ya, todo de nuevo, todo de nuevo. 'I 'aŋarinā, he haka take'a atu mātou i te hīmene o ruŋa i te... Se me... ¡Ah! No, iba a decir eso y no era así. Vai, más alegre, más alegre, más alegre. 'I 'aŋarinā, he māta'i-ta'i tātou i te hīmene. ¡Ah! De nuevo dije lo mismo. Me puse nerviosa. Ahí se fueron, ahí se fueron. 'I ena pē hē tātou ana tataku. Ay. ¿Qué, tío? Pero es parte de... ¿Me río? No, no es parte. Si hablas tu idioma desde muy pequeño, no. Oye. Saca tu parte. Parece que dijiste, trabajar trae trabajos muy, mucho trabajo. Ya. Es que me cuesta el español. Ya. Ko Mahiŋo Riki-riki. Hoko rua mai. ¡Vaya! De nuevo, de nuevo, de nuevo, ya. Si se cambian de la... No, estoy leyendo el chat. Y ahora está para este lado. A la derecha, ya. Para mostrar toda la actividad que han hecho en torno a la cultura y al re'o rapa nui. Espérate, me salió muy... Ya, está bien. Ya. ¿A la foto? Sí. Ah, ya. Haŋa pakia. Pē nei hāpī mai tō'oku tapina. Ŋā poki, māuru-uru o te māta'i-ta'i mai i a koa Mahiŋo Riki-riki. ¡'Iorana!